Bisa dikira aku manyampaiakan lawan nang cucunda alamat babanaran. Aini cuai dibari nama, tinggal di Harus kada tadua. Itu alamat di RT 3. Mudahan batakun ikam mudah batanya. Bila nang laki Aini dibari nama, nang bini Ibu Masnun, itu guru TK. Jadi pang aku bini masih bakarja, nyaman nang ka warung mamakan wadai bingka. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم يا ربي صل وسلم عليه. إلهي إلهي يا إلهي ربي. يا رسول يا رسول الله إلهي ربي يا رسول الله. Assalamualaikum, kami mangucap salam. Waalaikumsalam, kami bari jawaban. Jadi pang ulun ini malanjutakan lawan bapak ibu di sini sabarataan. Ini nang pertama ulun mangucap salam. Jadi lawan pian ini dijawabakan, ngaran manjawab salam suatu kahormatan. Jadi tu pang pian bila manjawab salam pastinya ngitu pang ai adalah kawajiban. Jadi sakali lagi ulun mambulikiakan kapada buhan pian di sini sabarataan. Jadi munnya pian ada mandangarakan, jadi nang salam ulun pastinya dijawabakan. Biar nang dalam hati kada usah banyaringan, yang penting pang pian ada manjawabakan. Jadi ni babulik ulun sakali lagi, ini nang kapamulaan. Assalamualaikum, kami mangucap salam. Waalaikumsalam, kami bari jawaban. Jadi pang ulun ini manarusakan. Ini nang pertama suatu kahormatan kapada ibu bapa di sini sabarataan, nang tuha nang anum atawa kakanakan, baik nang laki-laki atau nang babinian. Jadi ni tak lupa kami ni permisi pastinya lawan pian. Jadi ni satu mata kami manggilirakan. Ini nang tentunya handak tu mambawa kami nang madihinan. Jadi ni madihin pang ai buai kasenian dari lah daerah Kalimantan Selatan. Jadi nang pastinya kami mamadahakan ini rumbungan kami satiap urang maundang. Pasti pang selalu madihin manampilakan. Lalu nang tidak lupa kita ni berdoa di sini sabarataan. Mudahan kesenian selalu ni berkembang. Mudahan kesenian kada sampai hilang. Alah sampai hilang. Jadi pang ulun ini manarusakan, pastinya tidak lupa lawan pian perkenalan. Jadi rombongan kami ini dari Nagara, Kecamatan Daha Utara, dari Desa Paharangan. Jadi pa ai bu ai sadikit mangisahakan. Kami pang ka sini imbah sambahyang subuh kami nang tutulakan. Ada ai badahulu kawan mambawa salon, pastinya sarumbungan. Disuruh baalih karana ni kapanasan, karana pang ulun mata nang kasilawan. Bakitar pang ka sini kasian jua ikam. Bamaju sadikit kada saling genaan. Jadi ni madihin ulun malanjutakan kepada bapak ibu di sini sabarataan. Ini nang pertama kita nang bakenalan lawan rombongan kami dari Desa Paharangan. Itu pang ngarannya yaitu Nurul Fatah, pa ai bu ai diberi ngaran. Pabilanya pian lawan kami kaganangan, istilah pa ai kata bila handak mancari ari ni kajadian, cari haja di YouTube kaina, insya Allah ada ai ditampilakan. Cuman tu YouTube-nya talambat nang pastinya itu mambalahakan. Jadi pang mikrofon julungi nang ka subarang, itu nang pastinya lawan kai kopiah hirang. Pinanya madihin sidin manyahutakan, gasan kai nang bungas barataan bertepuk tangan. Lala tepuk tangan. Hari ini hari perkenalan. Ya. Lawan ulun kepada lanya rombongan. Ya. Memang sampian orang undangan. Hari ini aku memperkenalkan nang tetap ada di tangan Kabupaten Tabalong, nang paling tuha tukang pamadihinan. 72 tu dan nang umurku nyepa cucuan, apalagi buyut dua ada di hadapan. Hari ini kanal pamadihinan, kanal orang sabarataan. Terhormat aku hormati tutuku masyarakat nang di sini, tahilap nang tasalah tasinggung dalam diri. Mohon pang maaf, mohon diampuni, tapi pang aku batanam di dalam hati. Pamadihinan benua satangah mati. Aku bahkan pada hari ini aku tidak maka akan lupa pada tulah pangantin beduduknya berdua. Allahumma katanya bainahuma, pangantin inya duduk nang berdua. Kuduakan lanya pang inya seperti Nabi Adam lawan Siti Hawa. Kita berdoa urus tenang kainan agama kita, agama nang Islam paling mulia. Paling mulia. Jadi madihin ulun malanjutakan, itu nang pastinya ulun nang bamadihin sakadar belajaran. Sakalinya di sini ada tu nang tuha madihin pamulaan, ujar tahun 72 sudah nang bibisaan. Jadi nang lawan kai ulun permisi lawan pian, banyak maminta rila ulun nang bamadihin jua masih belajaran. Ulun pang kai ai kada pasti bisa karena pa ai bu ai mancari pangalaman. Ulun di Nagara ngalih benar mencari kai ai bamadihinan karena nang tuhanya itu sudah matian. Jadi nang lawan kai kita mendoaakan tampulu ngini kai tutuha seniman. Mudahan pang kai panjang umur sehat badan. Mudahan pang kai salalu dalam lindungan. Mudahan jua kai salalu dikuatakan. Kalau pina nini pulang mau baanakan. Anakan jadi kaya apa cuai memang bujur babanaran. Bujur pang kai paling tuha di Tabalong tukang pamadihinan. Lamun ada urang di kampung sampian kada balaki diam saurangan. Ini kaimu kada saling binian. Lamun pang hakun inya manyiapakan. Insya Allah kada kawa talu kali samalaman. Jadi pang kai tadi mamadahakan ujar nang tiga kali sidin sanggup samalaman. Mun dipandang-pandang kai sudah katuhaan, tapi pang jiwanya nang kaya bujangan. Umai kai duit langsung mambuat ka kantungan. Jadi lawan kai ulun nang balajaran, pastinya lawan pian minta lajariakan. Karena pang pian lawas bamadihinan, sadangkan kai ai ulun masih balalajaran. Jadi hari ini maambil pangalaman lawan tutuha seniman. Ulun maminta doa lawan pian barataan. Mudahan bamadihin kai ai ulun sukses kawa tarus mangambangakan. Mudahan jua ulun kawa tarus melestarikan ini kai ai budaya kita nang kesenian. Jadi tarima kasih pastinya lawan pian. Sidin maundang kami Bapak Getut bangaran. Jadi lawan sidin sadikit mamadahakan. Ulun dahulu kai lah sadikit mangisahakan. Awal kami ka sini kai ai nang perjalanan. Ada tadi paman tu nang bakacamata waktu kami datangan. Sidin manyuruh mamaling, kikira ngini kami lain nang diundang pian. Jadi ujar sidin mutur dipaling haja, kada kawa tu ka sini ada bapangantinan. Jadi ujar ulun kami nang undangan. Nang maundang pulang sidin manakuniakan, siapa jar tu maundang, ulun kada tahu ngaran. Jadi ujar ulun rasanya bapati ini suah dihabarakan. Lalu nang lawan pian kita nang batamuan, bila masih banyak di tangan kawa ai nah ditambahiakan. Tambahiakan jadilah ya pang ulun si kai kana giliran. Hari ini umpat bamadihinan ini, pamadihinan memang saling tuhaan. Tapi hari ini mungkin kana barataan Muhammad Aini bari nama bari ngaran. Mudah dipanggil aku, mudah dicari. Bila bernama Muhammad Aini, ini pang lah urangnya dikiau kai. Jadi aku mengenalkan hari ini pamadihinan ini kita badua. Kemungkinan izin Allah Ta'ala jadi pang hari ini sangat bahagia karena kesenian lawas sudah melembaga. Ulun ngini kada ada bakawan, kada bakanca. Saumpamanya kawan dahulu kala lawas banar sudah meninggal dunia. Jadi pang hidupku mungkin sabatang kara, kesenian nang madihin kada tatabawa. Jadi di sini kesempatan jua kita, lamun badan ikam cuai handak bakanca, cari aku sekitar Kabupaten Tabalong yang jua ada. Boleh batakun, boleh batanya, mulai di hulu sungai aku kanal semua. Kacamatan tulannya pang Jaro, boleh atau ka Uya. Lagi ka Haruai, ka Upau, ka Bintang Ara, ka kuta Murung Pudak, kacamatan Pertamina. Lagi di sini langsung ka Jengkong, ka Kanyapa Tentanta, ka Muhara Harus, betarus ka Kalua. Lagi ka Bugaan, ada ka Pasar Arba. Aku bemadihin sudah tabiasa, tatapi kakawanan lawan kai banyak lupa. Jadi pang ulun ini malanjutakan, kami nang bemadihin ulun cilai becapatan. Jadi ni sadikit ulun mambulikiakan. Jadi lawan pian harap nang dimaklumi. Kita ni sadikit nada nang tala ini, maklum haja kai cilai nada bahari. Sadangkan pang ulun nada nang wayah ini, tapi nang kada papa ulun kaiyai katuju lawan seniman bahari, apalagi nang tatamu kita nang hari ini. Mudahan pang ulun jua kaiyai bisa kaya pian wayah ini. Nang pastinya pang cilai ulun langsung bedua itu pada hari ini. Mudahan pang kaiyai kawa betamuan lagi. Tadi ulun dangar pian ada mamadahi, ujar alamat pian itu nang di Tabalong, ujar Jeruk dinamai. Kaiyai tu di Jeruk ulun bujur tarancaki, cuman nang lawan pian kada suah betamu lagi. Jadi di mana pian itu nang bagana, pinanya kai besambunyi. Jadi nang lawan kai ulun besukur benar tatamu hari ini. Ulun maminta izin lawan seniman bahari, kaiyai bemadihin ulun handak manarusi. Manarusi, bila manarusi jua itu malanjutkan. Lamun ikam handak jadi tukang madihinan, kada bayat bajus intar Quran, kada nang babuku saparti ampun artis kaya babiduan. Jadi pang ini kita pamadihinan, ada nadar anak nang bujangan 30 lawasnya tahun sudah kada lakian. Lamun nadar handak bamadihinan, minta Allah jodohnya disambungkan Tuhan. Jadi sadikit aku manyampaiakan lawan nang cucunda alamat babenaran. Aini cuai diberi nama, tinggal di Harus kada tadua. Itu alamat di RT 3. Mudahan betakun ikam mudah betanya. Bila nang laki Aini diberi nama, nang bini Ibu Masnun, itu guru TK. Jadi pang aku bini masih bekerja, nyaman nang ka warung mamakan wadai bingka. Jadi pang ulun cilai malanjutakan, wajar haja pang nada sadikit belainan. Ngini kaiyai kai ulun nang masih bujangan, amun kai tu sampiyan pasti sudah bebinian. Cuman ujar sidin tadi minta cariakan, ulun pang kaiyai jangan mancariakan, ulun gin pang kaiyai masih belum kulihan. Jadi nang lawan pian atuh tuha seniman, bila ada pang cucu nang bisa bemadihinan, kaina lawan ulun kaiyai dikenalakan. Cuman cucu pian kaiyai bebinian, jangan cucu pian kaina nang lalakian. Mun sama tu lalaki harau kaiyai bebenciran. Bebenciran. Memang bujur kata ketua. Iya. Jadi datu ikam ada bapasan. Lamun pang ikam, lamun cucunda balum ada babini atau nang saurangan. Lamun pang handak mancari pacaran, ada minyaknya pun kai minyak culitan. Lamun ada bibini karindangan, capat-capat kantor KUA ikam kawinan. Jadi pang kai cilai nang mamadahi, ujar ngini kai ada minyak baisi. Jadi tu kaiai kalu pina minyaknya kada sampai ka mati, tumbul nang baanakan sudah sarak kaina kami. Jurang tu kaiai cariakan binian bujur-bujur mancintai, supaya cilai ulun jua ada mangawani. Ngaran guring surangan, bahanu kaiai bangun dua ikung nang di bawah mangarasi. Jadi cilai ulun tasambat sudah tadi, acil nang awak lamak kaiai mambarii. Tadi 10 ribu sudah sama dibagi, cilai tarima kasih kada usah basambunyi. Jadi lawan acil hari ini didoakan mudahan tarus dilamaki supaya hantu baranak kada lukup manyumpani. Alah manyumpani. Jadi madihin aku manarusakan, pada tulan hari ini kita ada kasampatan, kamungkinan basar pang anya ulun tukang pamadihinan. Jangan jua panonton indah heran karena diriku sudah saling tuhaan, karena mangganti ada cucu di higa duduk di samping kanan. Mudah-mudahan nya pang nang umurnya dipanjangkan oleh Tuhan. Jadi aku ini umur 72. Sudah mun kada lupa aku manyambatakan, jadi usia saling nang tuha. Kukisahakan pada hari ini manyampaikan madihinan. Jadi pang ulun cilai nang malanjuti, kami nang bamadihin badua lawan kai. Jadi pang kaiai salamat ni barjumpa lawan tu bubuhan kami. Kami dari Nagara, ngapa tadi kai, cilai mambari kudi. Bila handak bulik kaiai ulun dipadahi, ulun handak bafoto dahulu hari ini. Bafoto wan kai, cilai kenangan banar bila ulun bulik nanti. Amun bafoto wan bujang tia kada taliat lagi. Amun acil tu nang ngini, kaiai tabungasi. Kaning sidin haja nang kaya turus ringgi. Jadi lawan acil ulun nang maucapi, pinanya acil ngini berbakti lawan laki, karena kaiai sidin harat banar baaksi. Jadi pipi sidin habang nang diwarnai, lalu 10 ribu sidin nang mambarii. Padahal pipi pian habang ulun mamadahi, kanapa bawarna ungu pian nang manjulungi. Wang di dalam tas kawa ai dibuati, nang bawarna habang itu gambar Soekarno, cilai ulun padahi. Tapi tarima kasih, tatap ulun basyukur itu nang hari ini. Walaupun ni duitnya pina nyunyuk dipingkuti, wajar haja acil tadi pisit mangutii. Cilai tarima kasih lawan pian hari ini. Mudahan cilai acil ngini nang panjang umur, dilancarkan rajaki. Mudahan pang kita barataan dilindungi. Mudahan barataan kita kawa naik haji. Kai ai, jadi nang ikam tadi mamadahi, ini urangnya tatangga kami. Bahari ulun ada malajari. Baik-baik ikam mambakti laki. Nya aur jangan tapi disariki. Lamun amarah ikam hari-hari, batubat apam barabai lipih taduduki. Jadi pang cilai kami malanjutakan. Jujur cilai ulun kaiyai bapaluhan jua nang awak kai pinanya kahumapan. Wajar haja kaiyai urangnya kababanyakan jua nang kipas angin kadada disadiakan. Amun tatap haja cilai nang kipas angin kadada diantarakan. Kaini bajugit ulun kaiyai maliat pian. Handak cilai ulun bajugit nang uumpatan. Ulun nang masih bujang kaiyai jua supan. Jadi kai haja baigal nang di hadapan. Jadi tarima kasih ini sabarataan. Jadi lawan acil bagus banar tu jam tangan. Cilai tu jam pian pinanya kalunggaran. Sahingga mukanya tapusing ka belakang. Jadi lawan acil ulun nang maucapi ulun tarima kasih kadada mambarii. Kawa ulun mambari pian. Jadi tarima kasih lawan pian hari ini. Kaiyai ngini sidin umpat nang mambarii. Tapi unjut-unjut pinanya mandustai. Bilanya badusta ngalih kalu pian mati. Bahurup. Bahurup. Bahurup kaiyai. Wah. Jadi damini pang ini kita pamadihinan. Mari berdoa kepada Tuhan. Lawan panuntun jua barataan. Jadi hari ini hari hiburan, waktunya urang nang basaruan. Memang pangantin sangat kabatulan. Amun ada ikam nang cucu ai banyak duit sawiran. Tolong bibik, tolong manyimpan. Pakai handak kawin duit jujuran. Hai jadi pang kai cilai nang mamadahi, ujar ngini duit sawiran nang disimpani, ujar kaina duit ngini nang modal babini. Jadi lawan mahaji ulun hiran hari ini, pian nang 20 memberi diangsuli, padahal memberi harus nang ikhlas hati. Bila 20 lamun kawa dihabisi, jangan tadi duit 10 ribu maambili. Untung ulun hitung kaiyai bahujung tadi, jakanya tu kaiyai bahurup ulun rugi. Deles nang pian buka tatap ulun sasahi. Baik jadi teng hari ini kita bamadihinan, sudah banyak doa dapat duit sawiran. Kita bamandak coba kita batahan. Barat motor ampih ditaksiakan. Ya. Ku jajak rem kaki, ku kacak rem tangan. Sadang bamandak, sadang batahan. Hai jadi pang ulun sadikit malanjuti, pian tu memberi kana nang gigi kai, bilang purun banar manjulung talambati. Jadi tu kai ai pian diambil haja, itu nang disyukuri. Jadi buat haja kada usah tu babagi, cil ai kai nang lapah tadi, sidin madihin sudah handak maakhiri. Jadi maungkai dumpit kai nang hari ini nah. Jadi pang sidin umai alhamdulillah lawan ulun tu memberi, kaina hulu bulik, belum baputu lagi. Kai tu memberi kada nang banyak pandir, nang habang manjulungi, sadangkan mahaji mana maangsul tadi. Itu tarima kasih ulun nang lawan kai. Mudahan ngini kai kita doakan hari ini. Mudahan pang kai itu nang panjang umur, sehat satiap hari. Mudahan pang kai dilancarkan rajaki. Mudahan tu pang pian di mana haja bagana salalu dilindungi. Mudahan pang kai pastinya hajat pian dikabulkan Ilahi. Mudahan kaina kai lawan kita barataan cil ai kawa naik haji. Jadi lawan kai ulun nang manakuni, pinanya bamadihin sidin sudah talapahi. Mana lih pang kai suasana tapanasi, kai ai kipas angin kadada nang manjulungi. Bilang lawas banar mulai pamulaan tadi. Ada ai pang tisu sakadar manyapui. Tatap haja tisu maulah ulun tapanasi. Jakanya urang kawin kada papa tapanasi. Karana tu nang bini kawa haja mandingini. Alah mandingini. Jadi pang cil ai ulun malanjutakan, ulun nang bamadihin di higa ni seniman. Jadi nang lawan kai ulun minta doaakan, mudahan bamadihin kai ai salalu berkembang. Ini niat ulun mengembangkan kesenian, salalu niat ulun kai ai menghibur urang. Mudahan salalu pastinya bamadihin tambah dikatujui urang, mudahan bamadihin kada sampai hilang. Jadi ni madihin ulun manyatupakan. Lalu nang tidak lupa sebelum bamadihin cil ai nang paampihan, lawan acil di muka batunduk pang sadikit pian nang ka bawahan, lantaran di balakang sidin nang mangamira tangan junjung-junjungan. Bila mangamira kada usah pian supan, baparak tu ka sini, mayu ai kalu memori pian. Uma pang baparak, kaina muha kaganalan, cil ai baundur pian, jangan nang mahahulut, kalu pina ulun ragap ngalih lawan laki pian. Jadi nang lawan acil ulun nang bagayaan, ngarannya bamadihin sakadar bagayaan. Ada nang mambisiki di talinga sabalah kanan, ujar pangantin turun minta disalawatakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullah, astagfirullah, lain nadanya ngitu. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وبركتنا ومولانا محمد. اللهم صل عليه. Ya, bari lalu dulu, bari lalu jalan. Buka jalan, buka jalan. Jadi pang ulun cil ai malanjutakan, pinanya pang pangantin sudah di palaminan. Tadi pang salawat sudah diucapakan. Jadi ni kai ai kapala disa di sini. Sidin nang lawan ulun tadi nang mambisiki. Jadi kapala disa banyak tarima kasih ujar tu nang lawan kita, jua nang lawan kai, karena ujar kita menghibur tu di sini. Jadi kapala disa hanyar ulun pinandu lawan pian hari ini. Janggut nang pina bagus kalah bapati ini. Jadi janggut pian lamun kawa dipanjangi. Bilanya pang panjang lamun kawa dirapii supaya tu pang bagus nang kaya Arab Saudi. Jadi pang pambakal ulun nang maucapi pastinya lawan pian kami ni madihin di sini pang parmisi kai ai baduduk ulun jua tapanati kalu pina jua di bawah kai ai tapanjangi. Jadi madihin ulun malanjutakan cil ai bamadihin kami nang bagayaan istilah pang kata kami bahapalan kada mamakai buku kada makai catatan napa ada tu di sini langsung pang dalam pikiran tu bahanu kana bahanu luput jua ai jadi bamadihin ulun malanjutakan jadi tu pangantin kai ai di palaminan, kapada pangantin ulun ni mamadahakan, itu malam ini pastinya malam Sanayan. Itu lawan pian bila malam Sanayan atawa malam Jumahat, pacang mambunuh Yahudi, mambunuh Yahudi malam ini dipadahi. Bilanya lawan bini lamun kawa pinandui. Jadi nang ni pang ulun wan pian talindungi. Ulun pangantin dasar bujur tangalihi, lantaran babinian banyak banar tu badiri. Jadi lawan pangantin ulun ni mamadahakan, bilanya malam ini pangantin ai malam Sanayan. Pian lawan bini kada usah aasaan, bila handak mahantak lih cil kada usah supan. Jadi lawan pangantin kami mandoaakan, mudahan tu nang laki salalu dikuatakan, sahingga tu nang bini cil ai lakas batianan. Jadi madihin kami handak basatup, satumat handak batahan. Lalu nang tidak lupa kita langsung berdoa di sini sabarataan. Bila ulun berdoa buhan pian diaminakan, lalu nang tidak lupa ulun mamulaiakan. Jadi ngini doa ulun ni basatup pinanya nang paampihan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkat salawat kita sabarataan, panjang umur jua sehat. Amin. Mudahan pang sehat tentunya walafiat. Mudahan rajaki kita tambah meningkat. Amin. Napa usaha kita mudahan tu beberkat. Amin. Mudahan pang kita kaina dapat syafaat dari la baginda yaitu Nabi Muhammad. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin. Berkat ni salawat mudahan kabul hajat. Mudahan pang kita barataan ni salamat. Amin. Mulai dunia ngini sampai kaina ka akhirat. Amin. Jadi madihin kaya ini basatup kita handak batahan karena jua ulun kai ai kauyuhan. Jadi tu madihin kaina insya Allah pulang disambungakan. Lalu nang tidak lupa parmisi lawan pian. Ulun mambawa pantun sabagai panutupan. Jadi ngini pantun terbang dicapatiakan. Bila jerujuk ngini daun jimampai, ada paikat laki pastinya dadayan kain. Pabilanya jodoh hari ini tu pang sampai, sampai menjelang pastinya hari pangantin. Padahal pang pantun ulun banyak ai baisi, cuman kaya kita pabila ampih lagi. Baik sadang basatup, ulun sadang bahanti. Bila nang kiti-kiti itu mancuri landak, ada nang kura-kura andaknya di barumahan. Kami ni parmisi, cil ai handak bamandak, terbang kami basatup, langsung haja batahan. Lalu nang terakhir, ulun maucapakan, ulun balum minta maaf, kai ai kalupaan. Jadi minta maaf, ulun maminta rila, minta halal barataan jua nang lawan kai ulun maminta rila bila ada kasalahan, nang pastinya ulun sakadar menghibur pian. Kadada niat ulun maulah hati kada nyaman. Mudahan barataan salalu dalam lindungan, sahingga tu kaina kawa batamuan pulang. Lalu nang terakhir ulun maucapakan, wassalamualaikum gasan pian barataan. Ilahi terbang basatup suara batahan.